Alhou she, Alhou she, Alhou she. Avela tüqhüdo sedo hipau lo alokivishi, Alhou timiqo sasü, Alhou tsa küsajeluni shiani. The wilderness is not a punishment, it's preparation for the people of Israelites. You can't stay Egypt and expect Canaan blessing. Abraham walk away his father house. Moses walk away from Pharaoh's palace. Ruth walk away from Moab. Jesus walk away from crowd. Disciples walk away from their nets. Protect your peace. Jesus is our source. Alhou tsa hipau lono ningu alokivishi shikumuto kile luni shiakeu ye. Kiu no, oghengu no, wilderness lakhi toi shighi. Asa yeye kha toi anikea, okibo kesha, oksam kesha, momu ou service eno ou job lono kesha. Tipaqo kümtsü lo kimighi lo anike. Ningu küxü lo, ningu puna keu jeli, ningu lomgha keu jeli, ani putsa ke. Ninguno Alhou tsa tipaqo lo, tipau lono ningu preparation, kungha lo unikeu akutonie. Alhou tsa no, no ye Egypt lo ngo püzü Canaan lo kükümgha akeu tipau lumla nani ke, ipi kuchou esi lono, ninguno kimighi lo anie. Egypt tipau ye aqaghi lakhi ke, kiu no okagha pesü aqaghi lakhi shive anikeno, tipau qhive masa ke. Aqaghi tipau küxü lono ipeghive nikeu pukapütsa masa ke. Kughengu Israelimighi Egypt qaghi tipau lono Alhou no panongu kuphe luve ke. Nono khile anikeno ampe Alhou pelo no ampe hipau lo okuphe luve penie. Abraham ghi Alhou mtha keu kibo lono ipeghive ke. Eno Moses ghi Pharaoh nonga nopu ke akükau juaje lo kha anikeu ye Alhou timiqo lo akiji küsa pavi ke pi pano kisheluve. Jisü ghi timi kutomo no pa thai gha pa pisa keu alono, pa ye tipaqo qhive püzü timi kuno no aghungu lo chiqopu mnemighi shighi, khe achengena tipaqo lo pa tsa kivu pesü küsa jeuve ke. Ruth ghi Moab mi Alhou mtha keu ye kha hechesü, pani Naomi papeu vekeghulo kilo li küxü lakhi toi kükümgha ighi keno ninguno kimighi lo anie. Eno Alhou khopemiqo ghi panongu professional, akha kutomo khalu chekeu, je kimjelu chekeu tipau qhive püzü, panongu ye timi ghungu phusü uve ke. Ninguno Alhou tsa hipaqo lono, ningu ghi, ningu küxü lhoküsa kugha, Alhou no pulo mo keu alono, Alhou kikimiye lo ighiluveni. Ningu pulhabuju lo, küpülimi lo kivi tipau, nilo lo akeu, Alhou no tsüpe pa akeu, küpülimi ghola lo kivi achekeu tipau, pükha süsho anie. Jisü no lau likhi no, ashi küxü aghungu küxü lo kughuno kepi. Itiji Alhou tsa hipaqo lono kimighi lughi, küpülimi kümtsü lau küsa jelu anie, chikulumi kümtsü mgha keu shipenie. Alhou she, Alhou she, Alhou she.